ตรัสรู้ธรรมด้วยตนด้วยดี เตียนย่อมเตสนายังสลากริวิชชาสูตรอันนี้แก่ปริษัททั้งหลายทุกเมื่อ เปื้อสังคาหะบรรจองหอเฮือน เกหส ถาน เกหะบรรจองหอเฮือน สังคาหะรถละยั่วยาน สีวิกายขับขี่ ตังเรือกสวนไร่นาคามเขตที่อยู่ที่กิน ตังข้าวของเงินคำมาข้าวเปลือกข้าวสาร จ้างม้างัวควายหมูหมาเป็ดไก่และคนตังหลาย หื้อได้ป๊นเสียจากยังอุปัทวะกังวลอันตรายตังมวล และแม้นว่าพระพุทธเจ้าตนจื้อเวสสภู อันเป็นครูแก่โลก อันได้ตรัสรู้ยังอริยสัจธรรมทั้งสี่ คือว่าทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะและมรรคสัจจะนั้น เตียนย่อมเตสนา ยังสลากริวิชชาสูตรอันนี้เป็นต้นนะ หื้อได้เถิงยังมรรคผละและสัคคโมกขธรรม คือว่าเมืองคนเมืองฟ้าและนิพพานเป็นยอดนั่นแล แม้นว่าพระพุทธเจ้ากกุสันทะตนประเสริฐกว่าโลกทั้งสาม อันตรัสรู้ยังธรรมทั้งมวลด้วยตนด้วยดี หาปุคคละผู้จักเปรียบเทียมบ่ได้แล พระพุทธเจ้ากกุสันทะ ตนนั้นเตียนย่อมเตสนายังสลากริวิชชาสูตรอันนี้แล ดูราอานันทะ แม้นว่าพระพุทธเจ้าโกนาคมนะและตรัสรู้ยังไญยธรรมทั้งมวลและจ ตุราริยสัจธรรมทั้งสี่ ก็เตสนายังสลากริวิชชาสูตรอันนี้ กระทำยังทานศีลภาวนาไปไจ้ไจ้ หื้อได้เถิงยังโล กุตตรธรรมเจ้าเก้าประการนั้นแล ดูราอานันทะ แม้นว่าพระพุทธเจ้าตนจื้อกัสสปะเกิดมาเป็นพระในโลกนี้ ก็ได้ตรัสรู้ไญย ธรรมทั้งมวลด้วยตนสิ่งเดียวแล มีทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะ มรรคสัจจะ รู้ยังโลกทั้งสาม คือว่ากามโลก รูปโลก อรูปโลกนั้น พระพุทธ เจ้าตนนั้นละ ก็เตสนายังธรรมสลากริวิชชาสูตรอันนี้ เปื้อมุทุกุณณายังหมู่คนและเตวดาอินทาพรหมทั้งหลาย หื้อได้ หื้อได้เป็นปัจจัยแก่อัฏฐังคิกมัคคะ อันมีในองค์แปดจำพวกและโมกขธรรม อันนำตนตัวออกจากภวะสงสาร หื้อได้เถิงนิพพานนั้นแล อานันโท ดูราอานันทะ มยาปิ แม้นว่าตนตัวแห่งกูพระตถาคตะ อันตรัสรู้ไญยธรรมทั้งมวล ด้วยตนอันเป็นถ้วนสี่ในกาลบัดนี้แล กูพระตถาคตะก็เตสนายังธรรมสลากริวิชชาสูตรอันนี้ เปื้อหื้อเป็นกุณแก่คนและเทวดาอินทาพรหมทั้งหลาย และหื้อเป็นปัจจัย หื้อได้เป็นคุณแก่จ ตุปริษัททั้งสี่จ๋ำปวก ตั้งแต่ในกาลบัดนี้ไป ตราบต่อเต้าเสี้ยง 5000 พระวาสา เพื่อจักยกเอายังสัตว์ทั้งหลายออกจากโอฆะวัฏสงสาร หื้อได้เถิงยังนิพพานเวียงแก้ว อันหาเสี้ยนหนามโจรมารบ่ได้ หาชราพยาธิมรณะบ่ได้ หาอุปัทวะกังวลอันตรายทั้งหลายบ่ได้ เตียนย่อม หาพยาโรคาศัตรูบ่ได้ มีจิตใจอันตั้งมั่น และมีวิสารทะองอาจในท่ามกลางหมู่ปริษัททั้งสี่ บ่ฮู้เข่งขามสังสักอัน ก็ด้วยเตชะบุญแห่ง เตชะธรรมอันนี้ได้จื้อว่า ธรรมเวทนิยกรรม ปรากฏหันมาตัดสองหน้ากองตาบัดนี้แล แม้นอินทราธิราชตนเป็นเจ้าแก่เทวดาทั้งหลาย เรียนแต่สำนักแห่งครู พระตถาคตะได้แล้ว ก็ยังสวาธิยายไปจุวันวันบ่ได้ขาดสักวันแล อานันโท ดูราอานันทะเถร อันว่าสลากริวิชชาสูตรอันดวงผาเสริฐนี้ หากได้ยัง อุทุรา ทุทุรา อุลุรา ทันทุรา มัทธุรา บุพผารา อาการาติ ดังนี้ได้จื้อว่าสลากริวิชชาสูตรแล ดูราอานันทะ โยโกจิปุคคโล อันว่า ปุคคละผู้ใด คือว่าท้าวพญามหากษัตริย์และเสนาอามาตย์ นักปราชญ์เจ้าอาจารย์พราหมณะคหบดี ได้สร้างเขียนยังธรรมสาลาการิวิจจสูตรอันนี้ เอโก อักขระตัวว่าเต้าแต่อักขระตัวหนึ่งก็ดี ปาฐะตัวว่าแต่บทหนึ่งก็ดี โส ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้นั้น ก็บ่ห่อนว่าจักตายโดยสัตว์เดรัจฉานเกิ่งขาบ อัน กล้าหยาบจ๊า กล้าคะนอง มีต้นว่าจ๊างร้าย ม้าร้าย งัวควายตัวร้าย จักเข็บแมงป่องตัวร้าย เสือหมีตัวร้าย และหอกดาบไม้ค้อนก้อนดิน และทัณฑกรรมอันเกิดแต่กาเต้าพญาก็บ่มีแล ด้วยเตชะบุญแห่งสาลาการิวิจจสูตรอันนี้ หากรักษายังปุคคละผู้นั้น เป็นตี้บรรเทาเอาเสียยังภยะตังมวลแล โย ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้นั้น ก็จักอยู่สวัสดี ก็บ่มีพยาธิเยื่องใด เต้าเว้นไว้แต่กรรมวิบากปายหลัง หากได้กระทำแก่กัน แต่อเนกชาติอันอาจนับบ่ได้ เป็นกรรมเป็นเวรแก่กันไปมา ใจ้ใจ้ในวัฏ สงสาร อันหาเก๊าหามูลบ่ได้ กระทำ หากผู้ใดมีพุทธธรรม พุทธประธาน ธรรมประธาน สังฆประธาน หื้อเขาอยู่สวัสดี มี ลาภ มีเตชะ ผาบแพ้ข้าศึกศัตรูทั้งมวล และหื้อประกอบไปด้วยทานะปัญญา ตราบต่อเต้าเถิงนิพพานนั้นแล มะนาหุตตาสันตาสังลาขังกะตังภวิสสติ ปะทะสันตาสังลาขังกะตังภวิสสติ นาละโสสันตังสังลาขังกะตังภวิสสติ นาคานะสันตังสังลาขังกะตังภวิสสติ นาคายะสันตะสังลาขังกะตังภวิสสติ ตะถา อุตตะรัง นะ ละภะติ ดูราอานันทะ โย โก ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้ใด แลน้อมใจเข้าไปสู่ธรรมเทศนาอันนี้ โดยสัจจะคาร วะ ขบยำ น้อมจิตน้อมใจ ติดต่อซึ่งธรรมเทศนาแห่งกูพระตถาคตะ ดวงประเสริฐ ในกาละทุกเมื่อก็ดี แม้นว่าเคราะห์เข็ญนา แม้นว่าเคราะห์อุบาทว์พยาธิโรคา อัน เกิดในตัวในตนทั้งมวลก็ดี ภัยยะอันกังวลอันตรายทั้งหลายก็ดี เป็นต้น เป็นทุกข์ด้วยหาข้าวของสัมปัตติบ่ได้ แม้นว่าสะดุ้งตกใจกลัว ด้วยภัย ยะอันทั้งหลาย แต่ขนลุกทุกเส้นก็ดี อันว่าเคราะห์อุบาทว์อันตรายทั้งหลาย ก็จักระงับกลับหายไปเสี้ยงแต๊ แต่ปุคคละผู้นั้นบ่อย่าจะแล นา ก็ด้วยเตจะบุญสาลาการิวิจจสูตร ธรรมดวงประเสริฐแห่งพระตถาคตะ หากรักษายังปุคคละผู้นั้น หื้อได้หิมากะขึ้นหนา ข้าวของสัมปัต ติหลั่งไหลไหลหลั่งถั่งกันมามั่งมูลตุ้นเตา ทุกค่ำเจ๊าหื้อได้อยู่สวัสดีทุกเมื่อแล ดูราอานันทะ ผู้ใดแลได้เครื่องตั้งเครื่องปูจา ด้วยสิ่งมีต้นว่าข้าวเปลือกข้าวสาร ประทีปน้ำมันเผิ้งเตียน ข้าวตอกดอกไม้ คันธะของหอม ต้นกล้วยต้นอ้อย จ้อน้อยตุงใจ เบี้ยหมากวัตถุตังหลาย ตังปัจจัยเงินคำ ตั้งไว้สัมมุขีฐานะส่องหน้า หื้อเจ้าภิกขุตนมีศีลบริสุทธิ์ เอา ธรรมสาลาการิวิจจสูตรอันนี้ไปสังคหะ คือว่าสืบชะตาบ้าน ชะตาเรือน ชะตาเมือง ชะตาเงินคำไร่นาคามเขต ชะตาธงเพ็งธงขวัญ สืบชะตาคนหญิงชาย สืบชะตาเวียงและอารามตังหลายตัง อารามตังหลายตัง 3 ปีถัดกัน อย่าหื้อขาดสายเต๊อะ อันว่าบ้านเมืองเรือนเวียงใหม่ และอารามตังหลาย ก็จักอยู่วุฒิจ๋ำเริญก้านกุ่งรุ่งเรืองมาด้วยรสะธรรมคำสอน แห่งกูพระต ถาคตะ บ่อย่าจะแลนา ก็มีด้วยประการดังเทศนามานี้แลนา สาลาการิวิจจสุตตัง นิฏฐิตัง กิริยาอันเทศ นายังธรรมสาลาการิวิจจสูตร ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้ว จบไปแล้ว ศรัทธา โพดโธ่ น้ำลายปอจ๋างเฮ้ย ยาวเหมือนกันนะ ย่ำจบแต๊ละลูกเนี่ย ศรัทธา แต่เอาม่อนๆ มาเนาะ เป๋นก๋านสืบโหราจาต๋าวัดวาอาราม บ้านจองหอเฮิน ปุคคละญิงจาย สัตว์เล็กสัตว์น้อยหมดอะ คุ้มโฮ่หอเฮินเน่อลูกเน่อ วันนี้เป๋นวันพญาวันนะ สืบชะต๋าไปเป๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุข วุฒิจ๋ำเริญเน่อ ศรัทธาเน่อ เคราะห์เจ็บเคราะห์ไข้เคราะห์ใดพยาธิหื้อมันหอมมันหาย ตกไปต๋ามสิ้นไหม ไหลไปต๋ามสิ้นฝ้ายเน่อ หื้อมีความสุขกายสบายใจ มีความ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สมดังความมุ่งมาดปรารถนาจงทุกประการ สืบชะตาแบบเบาโบราณ สาลากาลิวิจาสูตรเนาะ ตามที่ครูบาอาจารย์ติดออกคืนก็ดี เมตตาธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝางเปิ้นติดนะ ตัณหาสามเหง้ากา ชยะสังคหะกานี่ แล้วก็ทำสาลากาลิวิจาสูตรได้ฟังหมั่นๆ บ่อยๆ เปิ้นติดโมน ตุ๊ลุงก็ไปตามสถานะเนาะ ความฮู้น้อยนิดเปงหางอึ่ง อ่านธรรมก็จะสติก็มีกุกุมะผ่องนะ ก็โดยเจตนาบุญแต๊ๆ ใค่สืบชะตา ตึงศรัทธา ตึงโมดอะเนาะ หื้ออยู่ดีมีสุขเน้อ อย่าเจ็บอย่าจน ตลอดปีใหม่นี้ก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุขกัน ทั่วถึงกันเน้อ เอาปอนนี้ก่อนเนาะ เอาปอนแล้วตุ๊ลุงก็จะพักเบรกสักกำนะ กินน้ำกินหนองเหียกำเนาะ ทำธุระส่วนโต ยกย้ายขายตี ยืดสินยืดสายเหียกำหนึ่งก่อน เอาปอนนี้ก่อนเน้อ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว อยู่ดีมีสุขนะโยมเน้อ ตุ๊ลุงก็จะขอพักกินน้ำกินทาสักกำ เดี๋ยวก็มาปะกันชั่วโมงที่สองเนาะ ชั่วโมงที่สองนี่ก็จะได้อู้ถึงโอวาท 10 ประการ ในการที่ว่าต่างอัน จะไปปิ๋นแม่สีเลินของนางวิสาขา อันนี้ปิ๋นธนัญชัยเศรษฐีเปิ้นหื้อข้อคิด 10 ประการหื้อกับลูกเปิ้นเนาะ เดี๋ยวก็มาฟังกันต่อเด้ พักกำเดียวจะเจริญปอน ยืดเส้นยืดสาย เตียวไปเตียวมา ไปทำธุระส่วนโต แล้วก็มานั่งจิบน้ำลงคอ อู้กันต่อในชั่วโมงที่สองเน้อ ศรัทธาญาติโยม ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการ สัพเพเหระปกิณกะ ค่อนลุงไก่แจ้ง เสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง ก็มานั่งอู้นั่งจากับป้อออกศรัทธา ปินวันสำคัญโดย วันพญาวันปีใหม่เมืองเนาะ ปีใหม่เมืองนี่ก็คือวันนี้ก็คือปินวันครอบครัวเนอะเนาะ วันที่ 13 ผ่านมาปินวันผู้สูงอายุเหีย วันนี้ก็ปินวันครอบครัวอบอุ่นเนอะ จะไปแอ่วไปแหวงที่ไหนตังใดตังเหนือตังใต้ ก็ขอให้ลูกหลานใช้ความระมัดระวังเนอะ กับรถกับลาเนาะ รถมันนักมันหลายศรัทธา ว่าอย่างบีบินน่ะนะ เอาไปไหนเนี่ย ไปไหนไปโดยเปิ้น เปิ้นมาส่งนี่นะ กำเปิ้นแต่ยูเทิร์นนะ ปะโถมันมานะ เขาก็ถึงเบรกแห้งว่านะ ไปไปเถอะเนอะ ไปไปเถอะเนอะ มันอยู่ไกลอยู่นี่นะ เขาก็ปล่อยมันปลอดภัยก็ค่อยยูเทิร์นเนี่ยนะศรัทธา ซ้ำเตื้อมันรถมาตังหลังอ่ะ มันมาไกลปูนกันเนี่ยนะ ผมไปว่าเนี่ย ก็เดียวมาถึงแล้ว มันอยู่ปูนไกลๆ ปูนกันเนี่ยนะ ใช้ความระมัดระวัง รถปีใหม่นี่เปิ้นเกิดหนตางอู้แอลกอฮอล์เด้อ 7 วันอันตรายนะ แต่ก็รู้สึกว่าเงียบเหงาเนอะศรัทธาเนอะ ปีใหม่ก้ำสังกา ฟังเปิ้นแผดปืนปีใหม่ อันสังขารล่องปอพระข้าบ่ได้ยินแล้วเนี่ยศรัทธา โธ่ แต่ก่อนนี่นักกะ เดี๋ยวนี้ใค่ก้านปีใหม่สากลบ่ละเด้อ เปลี่ยน พ.ศ. นั่นน่ะ อันนั้นนี่เปิ้นจิมทบกันเนี่ย ปีใหม่เมืองเฮานี่ใค่จืดจางไปหน่อยเด้อ แต่เฮาบ่จางในการกินการตานในหลวงเด้อ ก็เดี๋ยวเฮาก็ไปวัดไปวากันเนี่ยกะนะ ไปวัดไปวา ทำบุญตักบาตร ตานโกข้าวโกน้ำ ตานตุงตานจ้อกันนะ ตานทรายปีใหม่กันเนอะ จะไปลืมเนอะ ปีไหนเฮาเข้ามาวัดกี่เตื้อนะ อันเปิ้นอุบายนะ ว่าเฮาก็ขนทรายใส่วัด เป็นกุศโลบาย ที่ว่าเฮาจะได้ทำบุญ ขอได้บุญหนักเหมือนหินเหมือนทราย ทรายหินดินนี่นะ มันหนักเนอะศรัทธา ไปจะเหยียบจะย่ำ ไปแต่งแปลงหยัง ขุดหอยอเฮือน แปลงตึกแปลงราม อยู่ที่ดินน่ะหมดอะศรัทธา มันหนักอย่า อยู่ที่ดินหั้นหมดอะ แม้กระทั่งว่าสุมาเต๊อะ ถ่ายอาจมก้ามหยังก็ลุงดินน่ะนะเอี้ยศรัทธาเนาะ ทรายดินหินผานี่มีคุณ เอาละ ไปอู้นักอะด้วย จะเอาอันนี้มาว่าก่อนเนอะศรัทธาเนอะ คติธรรมสามอย่างที่ผ่านไปแล้ว เอาคืนตึงบ่ได้ แล้วก็จะต่อด้วยโอวาทของธนัญชัยเศรษฐี ที่เปิ้นหื้อโอวาทกับวิสาขา ลูกสาวของเปิ้น จะไปออกหอออกเฮือน ไปลุงตังนะ ไฟนอกไปหื้อนำเข้า ไฟในจะไปหื้อนำออก ไฟนอกจะไปหื้อนำเข้า ปิ๋นจะใด ศรัทธาญาติโยม ก็เดี๋ยวเฮาก็ลองฟังว่าเนอะ คติธรรมสามอย่าง ปิ๋นจะใดนะ คติธรรมสามอย่าง ศรัทธาญาติโยม หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง บอกว่าสามอย่างที่ผ่านไปแล้ว ที่บ่สามารถกลับคืนมาได้ อย่างหนึ่ง เวลามันผ่านเลยไปนี่ เฮาตีกลับบ่ได้ดอก จะหยุดยั้งเวลา จะหยุดยั้งตะวันบ่หื้อมันเต็งนี่นะ คือตึกเต็งหาเนอะ อีกก็หยุดบ่ได้ ก็คือเวลา พักการคือเวลานะ มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป ติ๊กติ๊กนาฬิกา กันมันหยุดก็คือมันตายอะ นาฬิกานะ สอง ชีวิต ชีวิตเฮาเกิดมาก็ต้องสู้ชีวิตต่อไป อย่าไปท้อถอยนะ เปิ้นว่า แล้วก็สาม วัยนะ วัยเยาว์ วัยเยาว์นี่เฮาก็จะอยู่ยาววัยอยู่อั้นก็บ่ได้ แบเบาะอยู่หั้นตลอดเวลาก็บ่ได้ มันถึงจำเริญวัยใหญ่หน้ากล้าบานขึ้นมาเนาะ จากแบเบาะก็ปิ้นละอ่อน ตี้เตียวไป หัดเตียว เตียวขึ้นมาใหญ่หน้ากล้าบาน แล้วก็ไปศึกษาฮ่ำเฮนนะ แล้วก็ถึงวัยรุ่น วัยกลางคน วัยปัจฉิมวัยเอกอะนะ อันนี้ก็หยุดยั้งบ่ได้ สามวัยนี่นะ หนึ่ง เวลาหยุดบ่ได้ สอง ชีวิตก็หยุดไม่ได้ สาม วัยเยาว์นี่มันอยู่อย่างเก่านะก็บ่ได้เนาะ แล้วก็แหมอย่างหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ ตี้เปิ้นว่า สามอย่างตี้ประมาณค่าไม่ได้ ก็คือ หนึ่ง ความฮักนะ สอง ความดี สาม มิตรภาพ นี่ ความฮักนี่ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นก็มีดู ความฮัก วันแห่งความฮัก เปิ้นมีดู ปีหนึ่งมีวันเนาะ วันแม่ก็ฮักแม่ วันปอก็ฮักปออ่ะเนาะ นะ ความฮักนี่ ถ้ามีตี้ไหนฮักกั๋นแปงกั๋นนี่ โอ้ มันอยู่โมน กันเฮาไปตี้ไหนก็ยิ้มแย้ม แจ่มใสต่อกั๋น อู้กั๋นโลงส่งกั๋นปอ นะ บ่ผิดพ้องหมองใจ๋กั๋น อยู่กั๋นด้วยความสมัครสมานสามัคคีนะ อยู่กั๋นอย่างปี้ ดีกั๋นอย่างน้อง ปองดองกั๋นเสมือนญาติ ประเทศชาติ บ้านจองหอเฮือนก็อยู่โมนกั๋น นะ บ่ได้ผิดพ้องหมองใจ๋กั๋น บ่อิจฉาริษยากั๋น บ่พยาบาทปองร้ายกั๋น คือถ้าว่าคนเฮานี่มันจะปอ 100 ปีสักคนน่ะ นะ เหมือนก็ต๋ายจากกั๋นไปแล้วนี่นะ คืออันก็ไปอย่างเนาะ ความฮักเด้อ สอง คุณงามความดี สร้างไปเต๊อะนะ คุณงามความดีเฮานี่ เปิ้นว่าเสาะหาไม้ไต้ส่องมรรคาหนตางไป ความดีนี่ทำอยู่ในเมืองคนนี่นะ ถ้าเฮาความดีเนี่ย ความดีนั้นหนีหายไปไหน จะติดต๋ามเฮาไปตลอดเวลา เหมือนกับเงาติดต๋ามต๋นตั๋วเฮาไป ทั้งภพนี้และก็ภพหน้าเนาะ แล้วก็สาม มิตรภาพ มิตรภาพนี่ก็สำคัญเนาะ มิตร นะ มิตรก็คือมิตรแก้วสหายคำเฮาเนี่ยนะ เฮาอยู่ด้วยกั๋น ฮักใค่ปองดองซึ่งกั๋นและกั๋น ไปตี้ไหน เพราะว่าหม่าเข้าไว้หลายต่า หม่าเข้าไว้หลายเมือง ไปบ้านนั้นก็ฮู้จักเปิ้น มีมนุษยสัมพันธ์นะ มีสัมพันธไมตรี ไปก้าไปขายไล่ล่อง ไปพักบ้านเปิ้น ไปนอนบ้านเปิ้นได้ อันเนี้ยมิตรภาพ มิตรภาพที่ดีต่อกั๋นไปนะเนาะ ศรัทธาเนาะ ปิ้นเปิ้น บ่ใจ้เปิ้นปอกลอก ปิ้นเปิ้นเรียกว่ามิตรแท้ ไม่ใช่มิตรเทียมเนาะ อันนี้ก็ปิ้นข้อคิดสามอย่าง ตี้เอามาสู่จู้กั๋นฟังเด้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอา อันนี้แถมกำนึ่งเกิ่น ศรัทธานะ ก็ ปิ้น อันนี้บ่ใจ้คำสอนของพระพุทธเจ้า ศรัทธานะ โอวาท 10 ประการ ในก๋านปิ้นแม่ศรีเรือนนี่นะ ศรัทธาเนาะ อันต้องแต่งนี่ดังแด่นะเด้อ ตุ๊ลุงก็บ่จ่างว่าจะหื้อมันดังก่อยตังใด หมู่เอาไว้ตังลุ่มเนาะ โก๋มันรำคาญหูกับศรัทธามันเด้อ เอา บ่ได้ปิ้นกำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ปิ้นโอวาทตี้ท่านธนัญชัยเศรษฐี ได้หื้อไว้กับนางวิสาขานะ คือลูกสาวของเปิ้นน่ะ ก่อนตี้จะไปลุงตั้ง ก่อนตี้จะไปออกเฮือนมีเหย้ามีเรือนนะ ซึ่งก็ถือว่า ปิ้นข้อปึงปรารถนาตี้ดีสำหรับสตรีแม่ญิงตังหลายทั่วไป จึงได้นำมากล่าวไว้ ณ ตี้นี่เด้อนะ แม่ญิงตี้ดีเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ปิ้นแม่ศรีเรือน ฮู้เฮือนสามน้ำสี่ เปิ้นว่านะ ฮู้จักเฮือนสามน้ำสี่ ฮู้จักหน้าตี้ของปิ้นสามีภรรยานะ สู อันข้าจะไปเยียะก๋านนะ ห่อเข้าพร้อมแล้วก็เรียบร้อยหมด อันนี้ปิ้นฮู้ในหน้าตี้เนาะ แม่ญิงก็ปิ้นแม่ญิงแต๊ๆ อย่างกำเก่าบ่ เฮ้ย ก็ แม่ญิง แม่ยัง แม่กระจังกุนโฮ แม่ตูดตาโก แม่คุณโคลุงลาง แม่ย่างม้าเหาะ แม่เลาะขอบโฮ่ แม่โหไก่ขม แม่จ่มบ่แล้ว แม่แก้วตันใจ ความจริงมีแม่แก้วลืมก่อนก็มีนะ ศรัทธา อันนี้เอามาว่าหื้อมันโมน บ่ใจ้ว่าหื้อไผเน้อ ศรัทธาเน้อ ว่าแก่แม่ญิงอ่ะ ก็เดี๋ยวว่าปอจายหน่อยเนาะ บ่ใจ้ว่าฮ้ายนะ ว่าดีนะ ปอจาย ปอ จ้า ปอถ่ากินกับเม ปอตาเพอุพิ ปอถาลิแอวกาด ปอน้ำหยาดขอนกุ่น ปอน้ำตุ่นปากกุด ปอสุดขี่เหิด ปอเดิดเหมินผี ปอหนีแสนเตอ ปอเบอผ่ากูน ปอปูนไหลขี่ ปอกีบไหลกอ ปอยอไหลจั่น ปอขั่นไหลตา ปอหามาเติม ปอเหลิมด้วยคุณ นี่ ปอเหลิมด้วยคุณก็เหมือนกับปอออกแม่ออก ศรัทธาเนี่ยเนาะ นะ เปิ้นฮู้ในหน้าตี้ก๋านงานแล้วเนาะ อ้าว ต่อไปจะว่าโอวาท 10 ประก๋านเกิ่นเน้อ ข้อตี้หนึ่งเน้อ ศรัทธา ธนัญชัยเศรษฐีนี่เปิ้นหื้อโอวาทกับลูกของเปิ้นคือวิสาขา นางวิสาขา ข้อที่หนึ่งเนอะ หล่าเอ้ย ข้อที่หนึ่งนะ ไฟในจะไปนำออกเนอะ นี่นะ ก็หมายถึงว่า บ่ควรที่จะนำเอาความลับ หรือว่าเรื่องที่บ่ดีบ่งาม ในครอบครัวของเฮาเนี่ย ไปเล่าสู่จู้ให้คนภายนอกฟัง เขาจะเล่าสืบสืบกันไป แต่ปวดเหมือนกับเปิ้นส่งไลน์หากันเนาะ อาจจะเล่าสืบกันไป ได้ฮู้แล้วฮู้เถิงเนาะ อ่ะ ข้อที่สองเนอะ หล่าเอ้ย นางเอ้ย นะ เมื่อก่อนนี่เปิ้นว่าอีนางเนาะ คนยองเปิ้นว่าเนอะ เมิง หล่า อีหล่า อย่างเงี้ยเนาะ นะ กันปิ้นสาวมาเปิ้นก็ว่า นางเอ้ย นะ ข้อที่สองนะ อีปอสอนเนอะ ไฟนอกก็อย่านำเข้าเนอะ นะ ก็หมายถึงบ่ควรนำเอากำติฉินนินทาว่าฮ้ายเสียดสี มีความอิจฉาริษยาตังนอกเนาะ เล่าหน้าจ๋าขวัญ จากตังนอกแล้วเนาะ จากบุคคลภายนอกแล้วก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง คนในครอบครัวฟังแล้วมันก็จะผิดกันนะ ก็เรื่องมันก็จะโกรธเคืองอันบ่ดีบ่งาม มันก็จะบาดหมางใจกัน สู ย่านั้นมันว่าหื้อสูอะ ที่จริงเปิ้นว่าเนาะ ฮะ มันว่าได้กะ เดี๋ยวถึงบ้านจีบแล้วนะ ข้อที่สามเนอะ นางเอ้ย ข้อที่สามนะ พึงหื้อแก่คนตี้หื้อ อันนี้เรื่องสตางค์เขายืมกันนะ หมายถึงคนตี้เคยมาเกื้อหนุนเอื้อเฟื้อ มี ควรมีน้ำจิตน้ำใจ ไมตรีตอบแทนเปิ้นเนอะ นี่นะ เมื่อมีผู้มาหยิบยืมข้าวของเงินทองหยังก็ควรหื้อแก่คนตี้นำมาคืนหื้อเต้าอั้นเนอะ คนตี้ยืมหายไปหื้อเนอะ เนาะ ข้อที่ 4 เนอะ นางเอ๋ย ฟังเนอะ อีปอจะบอก ข้อที่ 4 นี่ก็พึงอย่าหื้อแก่คนตี้บ่หื้อ นี่ ก็หมายความว่า หมายถึงว่าคนตี้บ่เคยเกื้อหนุน เอื้อเฟื้อ มีน้ำจิตน้ำใจนะ ควรทำใจกว้างนะ หรือว่าทำหน้าใหญ่ใจโต นี่ ผู้ตี้เคยหยิบยืมเงินทองของเฮาไปแล้วนะ แล้วบ่นำมาคืนนี่นะ อันนั้นเปียงหยังเนอะ อันนั้นเอาไว้หั่นก่อนเนอะ ฮู้กะ ฮู้กะ มีหั่นนะ ตบแข้งตบขาเฮาอะนะ ลืมเนอะ ลืมเนอะ อันนั้นเอาไว้หั่นก่อนเนอะ มีเด้อนะ ตึงจะหื้อนะ มาดึงบอกว่าดักจื้อกื่อเตียวนี้ได้สำเร็จ มันเปียงหยัง หาได้เด้อ หื้อบ่ะ เนี่ย เนี่ย ก็ยังเต่ายังว่า ไอ้นางดักจื้อกื่อ แล้วก็เตียวนี้ ก้านมากันเนาะ ก็ควรตี้จะบ่หื้อคนตี้ยืมไปแล้ว คราวหน้าก็จะไปหื้อมันหยิบยืมต่อไปเนอะ นี่นะ ยืมแล้วบ่ส้ายนะเนาะ เนี่ยเปิ้นเรียกว่า คนเก่าเปิ้นว่า เฮ้ย เต็ดน้ำถุ่มตางว่ะ เนี่ย ก่อนนี่คนเฒ่าเก่า อันนี้เปิ้นเล่าสู่จู้กันฟังหลวง ไปกึ๊ดหนักเนอะ นั่นได้ก็ไปแปะเปิ้น แล้วก็ไปแปะครั้งที่สอง เปิ้นบ่หื้อแล้วเนาะ อาบน้ำอาบหนองเปียงหยังเปียงหยัง เอาสตางค์แดงกันอยู่เนาะ เอาใส่ถุงเสื้อกะลิงกะลิง นางเอ๋ย เอาเหล้าหื้อลุงสามมาแก้ว เอาเหล้าลุงสามมาร้อยน่ะ ก็เอามาหื้อลุงสามเนาะ ก็ลุงสามกินตองเดียว จะหื้อลุงสามตอง ก็ลุงสามน่ะ จื้อลุงสามอะ บ่ใจ้สามตอง ก้านมากันเนาะ อ่ะ ข้อตี้ 5 ข้อตี้ 5 นี่เปิ้นก็บอกว่า พึงหื้อแก่คนตี้หื้อ แล้วก็บ่หื้อ หมายความว่าจะใด พึงหื้อคนตี้หื้อแล้วก็บ่หื้อ นี่นะ ก็หมายถึงการสงเคราะห์ญาติ หรือว่ามิตรแก้วสหายคำ แม้ว่าเขาจะนำมาหื้อก็ตาม บ่นำมาหื้อก็ตาม หลวงเอ๋ย เมื่อหันว่าเขานี่ควร สมควรเนอะ การสมควร สมควร หรือว่าเขานี่เป็นคนดี ควรแก่การเอื้อเกื้อกูล อุดหนุนสงเคราะห์ก็หื้อไป เนี่ย บางคนเปิ้นตุ๊กข์ไร้เข็ญใจก็จะไปใจคิงใจคอ หื้อเปิ้นไปเต๊อะนะ หื้อเปิ้นไปอะ แล้วเต้อก็ กำเต้อเฮาอยู่วัดเนี่ย เจ้าเต้อก็มีเหมือนกันนะ ศรัทธานะ โต๊ะ โห อย่าไปนะ จอมตองอะ น้ำมันรถหมดไปเนี่ย ขนาดน้ำมันรถหมด ขึ้นไปบนดอยเป็นใด โอ้ วันนี้โทรขึ้นมาก็ ขี่รถมาจะดีนี่ ก็หื้อไปนะ อ่ะ เอาหื้อไปนะ ต่อน้ำมันไปสัก 2 ลิตรเนี่ย ข้อตี้ 6 พึงนั่งหื้อเป็นสุข จะหือว่านั่งเป็นสุขอะหลวง พึงนั่งหื้อเป็นสุข การนั่งในตี้อันเหมาะสมควรเนอะ บ่เกะกะขวางตาง บ่ต้องคอยลุก คอยหลีก เมื่อปอแม่สามีมานะ หรือว่าผู้ใหญ่ผู้โตมา หรือว่าไปนั่ง เมื่อนั่งแล้วก็เปิ้นจัดการจัดงานเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ไปนั่งดีๆ บางพ่องก็ไปนั่งอยู่หัวขึ้นไดเนี่ยนะ ไปนั่งกาขึ้นได ข้อที่ 7 เนอะหลวงเนอะ เปิ้นว่าพึงนอนหื้อเป็นสุข นอนเป็นสุขเป็นจะหือนะ หมายถึงกะควรนอนตี้หลังปอสามี แม่สามี คือปอโผแม่โผ หรือว่าโผ เปิ้นเข้านอนก่อนแล้วนะ แล้วก็โตเก่าก็ต้องสำรวจตรวจตรา นะ ผ่อก๋อนตู๋ปิดแล้วเหรอ เข้ากะแจแล้วเหรอ ไอ้น่ะ หน้าต่างอ่ะปิดหมดเลย ฟืนฟืนไฟไฟ ถอดปลั๊กตู้เย็นแหน่ โอ้โห ไปถอดตู้เย็น บ่ถอดก้าเนาะ ถอดปลั๊กพัดลมแหน่ก็ห้ามถอด ในไฟมันเดินตลอด ไอ้น่ะ โอเค ตั้งนั้นเรียบร้อยก่อน ทั้งจัดแจงข้าวของเตียม สำหรับที่จะหุงหาอาหาร หรือว่าจะใช้สอยในวันรุ่งขึ้น โลเซนแล้วทะแล้วเหรอ ไอ้นั่นก่อนเปิ้นทะโลเซนนี่ ทะไว้ยามแลง พ่องนี่มาเนี่ยทะอยู่บั้งๆ เนี่ยเปิ้นเฮือนสองเฮือนสามละได้ยินหมดอะนะ สันเนนโหฝากนะ ปอแม่หลับบ่ได้ มันทะโลเซนนะกะ แล้วก็จะถือว่าเป็นแม่บ้าน แม่เรือน แม่บ้าน แม่ศรีเรือนตี้ดีวะเนี่ย แล้วก็ศรัทธา ข้อที่ 8 นะ พึงกินหื้อเป็นสุข เอ๊ะ กินให้เป็นสุขนะ เป็นจะใดฮะ พึงกินให้เป็นสุขเนอะ นะ หมายถึงการจัดการข้าวปลาอาหารสำหรับปอสามี แม่สามี หรือว่าสามี แล้วก็บุตรหื้อเรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็ 9 เนอะ พึงปูจาไฟ ก็หมายถึงการหื้อความเคารพยำเกรงแก่ สามีและปอแม่สามีนะ แล้วก็ตลอดถึงญาติผู้ใหญ่ นี่นะ แล้วก็ข้อที่ 10 นะหลวง ข้อที่ 10 นี่เปิ้นก็ว่าพึงปูจาเทวดาเนอะ นี่ เทวดาคือหยัง ก็หมายถึงหื้อนับถือบิดามารดาสามี แล้วก็บรรพบุรุษ นี่ ผีต๋ายเก่าเน่าเมิน เวลาว่าปอเปิ้น ปออุ้ยแม่หม่อนเนาะ เปิ้นล้มหายต๋ายจากไปก็ตานขันเข้านะ ตึงญาติตังโผ ตึงญาติตังเม ตังเฮาเนี่ยนะ เปิ้นว่าไจยะคะกูล เฮาตังหลาย เปิ้นว่าบ่ใจ้บุญแต๊ๆ ตึงบ่ได้มาอยู่โฮมจายคากั๋นดูศรัทธาเนาะ คนเปิ้นตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ หาตี้หลับตี้นอน มีนอนปื้นโขก็มีศรัทธานะ เฮาเจ้าตังหลายเนี่ย โอ้โธ่ ได้อยู่ตวยกั๋น ได้อยู่ตวยกั๋น กิ๋นตวยกั๋น เป๋นโผ กู่โผโตเม เป๋นลูกเป๋นเต้า อันนี้เปิ้นว่าบุญวาสนาจาแล้ว เปิ้นว่าบุพเพสันนิวาส บุญมาปะกั๋นนะ เปิ้นว่านะ ฟ้าฮ้องฝนตกเต๊อะเนิ่ม เดี๋ยวนี้ก่ำลังเริ่มตกนะ ลิ้นมาอย่างง้างฟ้าลงมาหรอ ตกดีตกงามเนอะ จะไปหื้อมันมี ไปหื้อมันมีลม ตกดีตกงามเนาะ เอาละศรัทธา ต๋อนนี้ไปเอากำม่วนกำงันในกำก่อนเนาะศรัทธา ไปกึ๊ดหนักเนอะ อันนี้ตุ๊ลุงจะว่าไปนะ อันนี้เมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นส่งมา ตุ๊ลุงลองว่าผ่านเนอะ บ้านไผมีอย่างอี้ผ่องศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ บ้านไผมีอย่างอี้ผ่อง มันมีกู้บ้านน่ะ ในมีบ้านน้ำดิบปุ้น เปิ้นว่าบ้านผีโก ก็คือบ้านป่าหนาด หนาดนี่มันโกด้วยผีอะศรัทธา ก็เดี๋ยวก็เปิ้นเอาใบหนาดเนี่ยนี่นะ เปิ้นเอาใบหนาดเนี่ยกะ เปิ้นเอามา อันเนี่ยกะ ศรัทธาไผโทรมาเต๊อะเนอะ อันนี้ ติ๊กตัวได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเนอะ ศรัทธาจะไปโทรมาเตื้อเนอะ ตุ๊ลุงอ่านในไล น์ เดี๋ยว บ้านผีโกก็คือบ้านป่าหนาดเนอะ บ้านป่าหนาดมีแนวใดฮะ บ้านป่าหนาด บ้านบ่มีหาดก็คือบ้านน้ำโท้ง บ้านน้ำโท้ง บ้านโก่งก็คือบ้านงัวลายว่าหั้น บ้านงัวลายก็มีนะ บ้านบ่มีควายก็คือบ้านโฮงโง บ้านโฮงโงอะหลวง มีเหรอ บ้านโฮงโงนะ บ้านบ่มดบ่ม่วนก็คือบ้านจอมแจ้ง นี่บ้านจอมแจ้งนะศรัทธา วัดพระธาตุจอมแจ้งก็มีแล้วเนาะ บ้านแห้งบ้านแล้งคือบ้านป่าแดด จืมได้เด้อ ความจริงบ้านอุดมสมบูรณ์นะ ป่าแดดเนี่ย ป่าแดดป่าซางนี่นะ แล้วก็บ้านนาแวดก็คือบ้านทุ่งล้อมนี่ ก็กลางนามันล้อมรอบอะนะ คือบ้านทุ่งล้อม แล้วก็บ้านบ่าง่อมก็คือบ้านปงสนุก ดู ปงสนุกอะ บ้านที่บ่าง่อมนะ คือบ้านปงสนุก แล้วก็ บ้านปงสนุกแล้วมาที่ไหน แม่มีแผววังผางปุ้นนะ เดี๋ยวลองฟังบ่อนนะหลวงเด้อ บ้านที่บ่าง่อมก็คือบ้านปงสนุก บ้านที่น้ำบ่สุกคือบ้านน้ำดิบ พี่น้องน้ำดิบฟังเหรอ ได้ยินก่อ บ้านน้ำบ่สุกก็คือน้ ำ บ้านน้ำดิบนี่มีน้ำดิบน้อย น้ำดิบโหลงเนอะ ดงนิมิต แล้วก็บ้าน เปิ้นว่าบ้านบ่ถึง 10 คือบ้านทุ่งห้า มันมีห้าก็เดี๋ยวมันถึง 10 ใช่ไหมนะ ก็เดี๋ยวมีบ้านเห็ดถอบแล้ว บ้านเล้งด้วยหญ้าก็คือบ้านปางควาย นี่ ปางควายก็ฟางมันก็มีแล้ว บ้านอยู่ด้วยกันห ลายๆ นั่นคือบ้านปันหลัง ดู บ้านชอบหุ้มหนังนั่นก็คือบ้านปางกอง บ้านปางกอง ตีกองอะเนาะ แล้วก็บ้านใหญ่กว่าหนองคือบ้านกว๊าน กว๊านนี่ใหญ่นะศรัทธา ก็กว๊านพะเยาดูนะ กว๊านนี่ใหญ่นะ บ้านบ่า เถิงล้านก็คือบ้านแสนตอง มันมีแสนตองอะ แล้วก็บ้านนี้บ่าปิ๋นอ่องคือบ้านดอยเต่า ดอยเต่านี่มันปิ๋นอ่องนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนี่ย แล้วก็บ้านนั้นบ่าเกยเก่าคือบ้านใหม่ บ้านใหม่นี่มีนักนะศรัทธา ก็เอาขี่ไปตัวตามหุ่นตั้งก็เรียกว่าบ้านใหม่ บ้านใหม่อะ บ้านใหม่นี่หลายตี้ บ้านบ่าใหญ่ก็คือบ้านเมืองหาม นี่ บ้านที่บ่าปอหาบ บ่าปอหามก็คือบ้านกอนว่ะ เนี่ย มันกอนไปนี่มันเต้น มันได้หาบใช่ไหมอะ แล้วอันบ่าฮู้เนาะหลวงเนาะ กอนเนี่ย กอนคือหยังเนี่ย หาบคือหยังเนี่ย มันบ่าฮู้แหละนะ บ้านปูนอนก็คือบ้านเมืองสาตรเนาะ บ้านเมืองสาตรก็พวกกา ตางในเมืองพวกกาบ้านเมืองสาตรนะ บ้านจำปาผาดก็คือบ้านเปอะ บ้านป่าเปอะ ป่าเปอะนี่มีสารภีเนาะศรัทธาเนาะ ป่าเปอะนี่ตุ๊ลุงเคยไปนะ แล้วเมื่อก่อนนี่ก็แฟนรายการตุ๊ลุงก็มีหั้นคูนนะ เดิมโทรมาสักเตื้อป่าเปอะนะ บ้านป่าเปอะ บ้านมาเจอก็คือบ้านแม่ปะ บ้านบ่สวะก็คือบ้านเจียงหมั้น ในเจียงหมั้นนี่ โอ้ วัดเจียงหมั้นนี่ดังนะหลวง อยู่เจียงใหม่ปุ้นนะ วัดเจียงหมั้น แล้วก็บ้านน้ำดั้น บ้านน้ำกึดนี่ บ้านบ่มืดก็คือบ้านแสงสว่าง มีแนวใดฮะ บ้านแสงสว่างเนี่ยเนาะ บ้านดำๆ ด่างๆ ก็คือบ้านเมืองเลน นี่ บ้านบ่เหม็นก็คือบ้านสวนหอม โอ้ หลายเหมือนกันนะหลวงเด้อ ว่ามันจบไปกันเนาะ บ้านชอบตอมก็คือบ้านเผิ้ง นี่ บ้านเผิ้ง บ้านเอาไว้จังเคิงก็คือบ้านผางยอย นี่ บ้านผางยอย บ้านที่บ่มีดอยก็คือบ้านเปียง บ้านบ่เปียงนะก็คือ บ้านบ่เอียงก็คือบ้านหลิ่งห้า มีตังใดฮะ บ้านหลิ่งห้านี่นะ บ้านบ่มีปากก็คือบ้านวังลุง เฮ้ย วังลุงนี่ตังลุ่มนี่นะ ไปตังดอยเต่านี่ศรัทธา บ้านวังลุงนี่นะ น้ำท่วมวังลุงก็บ่โต ป้อครูซอเนาะ ป้อแก้วตาไหลไปกว่าซอแล้วน้ำท่วมดอยเต่า น้ำท่วมวังลุงเนี่ยเมื่อก่อนน่ะนะ บ้านบ่มีปากก็คือบ้านวังลุง บ้านบ่สูงก็คือบ้านห้างต่ำแน่ ห้างต่ำมาแล้ว บ้านใกล้ค่ำคือบ้านลับแลง นี่ มีแนวใดบ้านลับแลง บ้านกู่บ่แดงคือบ้านกู่ขาว กู่ขาวก็มีนะ กู่ขาวละปูนมีนะศรัทธาเนี่ย บ้านบ่มีสาวคือบ้านห้วยม้าย มีไหมฮะ บ้านห้วยม้ายเนี่ย บ้านสุดท้ายคือบ้านสุด บ้านห้วยท้ายก็คือบ้านห้วยสุด บ้านบ่หลุดก็คือบ้านเจียงหมั้นนั่นแหละฮะ บ้านบ่สั้นคือบ้านตุ้งยาว นี่ ตุ้งยาว หนองยาวเนี่ยแม่นบ่กะ บ้านตุ้งยาวกะ บ้านหนองยาวกะเนี่ย บ้านบ่ขาวก็คือบ้านป่าดำ ป่าดำมีเนอะ ตังบ้านโฮ่งนี่มีนะ บ้านป่าดำนะศรัทธา บ้านป่าดำ ป่าดำเมืองจี้ก็มีก็ได้ บ้านป่ากำก็คือบ้านส้มป่อย บ้านป่ากำก็คือส้มป่อย บ้านเสียงบ่ก่อยก็คือบ้านห้วยน้ำดัง นี่ ห้วยน้ำดังก็มีนะศรัทธา บ้านเปิ้นบ่จังคือบ้านสันป่าฮักมาแล้ว สันป่าฮักนี่อยู่ที่ตำบลน้ำดิบนะหลวงเนอะ บ่าเดี่ยวนี้ครูบาน้อยว่าเปิ้นไปกึดสร้างหางแปลงอะนะ โอ้ สร้างความเจริญเนอะ ที่บ้าน ที่วัด สันป่าฮักเปิ้นเปลี่ยนชื่อใหม่ละนะ แล้วก็บ้านน้ำบ่นักก็คือบ้านน้ำแพร่ บ้านมีน้ำนักก็คือบ้านน้ำแพร่ ตำบลน้ำแพร่ปุ้นน่ะ หางดงปุ้นน่ะ บ้านบ่แวก็คือบ้านหนองก๋ายเนี่ย มันอันนี้มีนะ วัดหนองก๋ายเนาะ ซะนะ เปิ้นมีสถานีวิทยุด้วยอะ วัดหนองก๋ายเนี่ย บ้านบ่มีหลายก็คือบ้านน้อย บ้านน้อยนี่ดอยเต่าก็มีเนอะ บ้านดอยเต่า ถ้าพวกบ้านน้อยดอยเต่า หรือว่าอันเนี่ย ฮอดกาเนี่ยนะ บ้านบ่มีหลายก็คือบ้านน้อย บ้าน บ่ถึง 100 ก็คือบ้านคำซาว บ้านคำซาวมีแนวใดฮะ บ้านบ่หันเดือนหันดาวก็คือบ้านหยังอะ บ้านไม่เห็นเดือนเห็นดาว บ้านอะไรเอ่ย ตอบ บ้านทุ่งฟ้าบด แน่ ใกล้มาแล้วเฮ้ย ทุ่งฟ้าบดก็เนี่ยกา ก็กาดทุ่งฟ้าบดเนี่ยกาเนาะ กาดโงเนี่ยนะ บ้านทุ่งฟ้าบดอะ แล้วก็บ้านบ่จ่ายสดคือบ้านแปะ มาแล้ว บ้านแปะ บ้านที่เปิ้นบ่แวะก็คือบ้านเมืองกายนั่นแหละนะ บ้านบ่หลายคือบ้านสามหลังเนี่ย สามหลังก็ใกล้มาแล้วนะ บ้านสามหลังอะ อำเภอดอยหล่อเฮานี่แหละ เห็นหน่อยเดียวนี่หลวงเนอะ มันจบไปเนาะ บ้านสีปังก็คือบ้านป่าห่าเนอะ เนี่ย บ้านบ่อ้าก็คือบ้านตีบ บ้านชอบจีบก็คือบ้านเตาะ เนี่ย บ้านบ่มีเกาะก็คือบ้านหนองหลุม หนองหล่ม บ้านผักบ่ส้มก็คือบ้านสันผักหวาน สันผักหวานนี่มีนะ ตำบลสันผักหวานน่ะมีนะ บ้านบ่มีหนานก็คือบ้านน้อย บ้านย้ายปิ้นถ้อยก็คือบ้านสันป่าเลียง บ้านตี้บ่เบี่ยงก็คือบ้านโป่ง เนี่ย บ้านตี้บ่เบี่ยงก็คือบ้านโป่ง ตี้ตุ๊ลุงเข้าไปก็ตำบลบ้านโป่งน่ะนะ ตี้อันสันปออะนะ บ้านโป่ง ตำบลบ้านโป่ง บ้านบ่หงก็คือบ้านหนองหลุม บ้าน บ้านคนหุมก็คือบ้านต๋อม เนี่ย บ้านบ่พร้อมก็คือบ้านสีอ้วน บ้านมนมนก็คือบ้านปางปอย จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จบลงไป บ้านปางปอย อันนี้ปิ้นกำม่วนกำงันเด้อนะโลงเด้อ เมตตาธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ประสูงมาเมินละ ก็เอามาขั้นรายการเล่าสู่จู้กันฟังกันไป แต๊พ่องหลิ้นพ่อง จะไปถือสากันนะโลงเด้อ ก็แต๊พ่องหลิ้นพ่อง ปิ้นกำใหม่กำเก่า เล่าสู่จู้กันฟังเด้อ อ้าว ตอนนี้ไปก็ขอเอานี่มานำเสนอ เก๊าไม้นี่ สัปปะเก๊าไม้เนี่ย เก๊าไม้ยืนต้นก้า เก๊าไม้ พืชล้มลุกนี่นะ พืชล้มลุก ก่อนนี่มันปิ้นนักเรียนนี่ เปิ้นหันลกเก๊าไม้มาเก๊าหนึ่ง อัน แล้วเปิ้นจะอธิบายเรื่องฮาก ฮากแก้ว ฮากแขนง ฮากฝอยนะ ครูเปิ้นอธิบาย เก๊าไม้ ถ้าปิ้นเก๊าไม้ เก๊าพริก เก๊าหยังหมู่นี้ แปลว่าพืชล้มลุกนี่นะ ถ้าไม้ยืนต้นก็ปิ้นไม้สักก้า ไม้หยัง ไม้ หยังต่างๆ เนี่ยเนาะ ปิ้นไม้ยืนต้น ต้นไม้สัปปะ อันนี้ของม่วนงันสันเล้า ของอาจารย์บุญเพลิน ยาวิชัย ต้นไม้สูงๆ นี่เปิ้นว่าต้นยางว่ะเนาะ โอ้ ไผใค่หันต้นยางโหลงนี่นะ ไปผ่อไปตางถนนสายสารภีอยู่นะ ไปตางหนองหอยปุ้นนะ โธ่ มันเก๊าไม้ใหญ่เก๊าไม้โหลงได้แหละ เก๊ายางเนาะ แล้วก็เปิ้นนำมาแป๋งเฟอร์นิเจอร์ได้ ต้นตี้มีหนามเนาะก็คือต้นไผ่ เก๊าไผ่ เมื่อก่อนนี่ปิ้นละอ่อนนี่ มีก็หน่อไผ่นะ เปิ้นมาแก๋งอะเนาะ เดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่างนะ ปิ้น หน่อไผ่ตงกำจังก้าเนี่ย ก่อนเนี่ยหน่อต๋าป๋อม หน่อไม้ไผ่ เอามาแก๋งก็ลำไว้เนี่ย หน่อไม้ไผ่นะ แปลว่าต้นไม้ตี้มีหนามเหรอ ไม้ไผ่ ต้นไม้ตี้มันใหญ่ๆ น่ะคือเก๊าไม้ ต้นไทร ต้นสะหลีน่ะ แปลว่า ร่มใบไม้ใบใหญ่ น่ะ ใบโพธิ์ต้น ปิ้นใบไม้หยังก็ ต้นโพธิ์ต้นไทรนี่นะ ไม้สะหลีนี่ก็มีความสำคัญ เปรียบเหมือนป้อเหมือนแม่ ปิ้นร่มโพธิ์ร่มไทรนี่นะ ไม้ไทร ไม้สะหลีน่ะ เดือนจี ปีใหม่เปิ้นก็เอาเสาะหาไม้ก๊ำสะหลีกันไป เอามาก๊ำเก๊าไม้สะหลีก็เหมือนก๊ำป้อก๊ำแม่ก๊ำจูศาสนา เก๊าไม้สะหลีนี่มันก็หื้อมันหักมันปังไป แต่ก่อนนี่ปิ้นละอ่อนนี่คนเฒ่าเปิ้นสอน เวลาว่าเมื่อก่อนนี่ ใบไม้เขียวนี่นะ อย่างเก๊าไม้สะหลีใบไม้เขียวเนี่ย เปิ้นหื้อข่ามนะ ก็ตึงข่ามแต๊ ก็ตึงข่ามแต๊ เดี๋ยวก่อนเน้อ ศรัทธา อันนี้มันดังมาได้จังได ทั้งสิกระบบเจ้านะกะ ได้ยุ อ้าว อันนี้ต้นศรีมหาโพธิ์เน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานนะ เป็นคนเฒ่าคนแก่ เปิ้นก็จะกึ๊ดเติงหาลูกหลานเนี่ยกะ เดือนจีปีใหม่ เฮาก็ไปสระเกล้าดำโห ไปทำบุญกับป้อกับแม่นะ ถือว่าเปิ้นเป็นผู้ที่เกยดูเลี้ยงดูเฮามา ก่อนมาเก่า ร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน ร่มโพธิ์ใบใหญ่ ร่มไทรใบหนา ก็ แน่เนาะ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนะ จะไปลืมเน้อคุณป้อคุณแม่ ก็ได้หันกันมาเยอะนะ เวลากินใหญ่ตานหลวง เป็นเดือนจีปีใหม่ เฮาก็ไปสระเกล้าดำโห บางพ่องก็อันอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เปิ้นก็ตั้งใจมาเลยเนาะ มาวันนั้นปีใหม่เอกะ สงกรานต์ มาไหว้บรรพบุรุษ ไปไหว้กู่ปู่ย่าตายายแผวป่าแห้วปุ้น ตานโกะข้าวโกะน้ำนะ จ๋ารีตฮีตฮอยเฮา สระเกล้าดำโหนะ เอาผ้านุ่งโคใบ ผ้าใหม่ ถ่ายโคดีมา เอามาปูจา เอาหื้อป้อหื้อแม่ นึกมีรู้เนาะ เดี๋ยวนี้จะมีอยู่ก็แฮะ มีอะก้า มีอยู่อะ ก็มีหยังก็มีนะ เอาปัจจัยนะ แก้วสารพัดนึกเนอะ ศรัทธาลูกหลานเอ้ย ป้อแม่เนี่ย เปิ้นก็อยู่ไกลเฮา อันนี้ไว้ซื้อหยูกซื้อยาเนอะ เอาไว้กิน ซื้อกินไว้ กินไว้ตานเอ้ยนะ อันเนี้ยเป็นแก้วสารพัดนึก แล้วก็ต้นที่มีราคาดีนี่ ต้นไม้ที่ราคา ไม้สักอะ ดู ไม้สักยังไง อย่าก้านไม้พะยูงอยู่กะหั้นเนาะ อันนั้นซ้ำแปงเด้อ แต่ไม้สักนี่ แป๋งหอแป๋งเฮือนดีนักแล แป๋งเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะตั่ง ม้านั่ง หยังต่างๆ ไม้สักนี่ โอ้ ไม้จั๊นหนึ่งอะเด้อ จั๊นที่หนึ่งอะ แล้วก็ไม้ตี้เอามาแกะสลักก็คือไม้จามจุรี นี่ ไม้จามจุรีก็คือไม้ฉำฉาเฮาเนี่ย โอ้ เมื่อก่อนนี่มันนักเลยแหละ เมื่อก่อนเอกะ เดือนจีปีใหม่เอกะ เปิ้นจะแป๋งเตาห่าง เปิ้นจะแป๋งข้าวแคบ เปิ้นเอาปื๊นเก๊าฉำฉานะ โอ้ บรรยากาศก่อนนะ นึกภาพได้อยู่นะ เปิ้นจะมีคามาแป๋งขะแหนบ แป๋งก้างให้นี้ แป๋งขะแหนบคา แล้วก็เปิ้นก็จะเอาอัน เอาข้าวแคบไปตาก ตากไว้ที่คา ติ่มแล้วบ่อย เปิ้นเอาไปตากใกล้ๆ เนี่ย เอาปื๊นเก๊าอัน ฉำฉาโหลงอะเนี่ย มันตึงฮ่มวันค่ำอะ แล้วก็เปิ้นก็แล้วเจ้าหนึ่งก็เจ้าหนึ่งต่อยกัน ฮอมก่อนนี้ มันสามัคคีกันดี มันหันบรรยากาศมันโม่นนะ แป๋งข้าวแคบข้าวแต๋นกัน เปิ้นแป๋งโตยมือ เปิ้นจะซื้อยำเดียว เดี๋ยวนี้มันง่ายอะนะ ก่อนสมัยตักน้ำเนาะ สมัยน้ำบ่อยังมีก๊อกเตอ น้ำปุ๋งเบอร์ 16 เนี่ย เดี๋ยวละอ่อนเขาบ่ฮู้จักอ่ะ ไม้กานขอเหล็กนี่นะ บ่ฮู้จักอ่ะ แต่ก่อนนั้นได้บรรยากาศด้วย ปื๊นฮุ่มเก๊าไม้เก๊าตอกานี่ เก๊าไม้ฉำฉา บ่เดี๋ยวนี้เปิ้นไปแต๊ด กันหมดอ่ะเนาะ ศรัทธาเนาะ ไม้ขะจาวหลวงกา ไม้ฉำฉากา เปิ้นปล่อยครั่ง 3 ปีนะ เปิ้นปล่อยเติงดู ไม้ครั่งนี่นะ ไม้ฉำฉาเนี่ย โธ่ มันเก๊าใหญ่ ก็ว่ามันเก๊าใหญ่เขา มันดอกเนาะ แล้วมันจะฝัก มันมีฝักเหมือนกันดู มันตก มันหล่นลงมานะ ควายเขาไปกินนี่ ควายเขาไปกินนี่ แล้วพ่องก็ว่า เปิ้นมันกินน่ะ อย่าหื้อ มันจะแท้งลูกมันนี่หว่า แล้วก็ไปกินอย่างนั้น หญ้ายูนี่ก็หายหมดแล้ว เมื่อก่อนนี่หญ้ายูนี่นะ ที่เปิ้นเอามัดต่อมๆ ตากแห้ง มัดต่อมๆ แล้วก็เอาไว้กวาดนี่นะ หญ้ายูเนี่ย เมื่อก่อนนี่นักกำเริม เดี๋ยวนี้มันมีไหน หมดพุ้นน่ะ อ้าว ไม้ฉำฉา ต้นไม้แป๋งเข็ง เอาแป๋งเข็งนั่นกาเนี่ย ไม้ที่ว่าแป๋งเข็งนี่เป็นไม้หยังฮะ แป๋งเข็งลาบจิ๊นนี่ เป็นไม้มะขามว่ะหลวง โธ่ ไม้มะขามนี่นะ เอาแป๋งไม้เข็ง เปิ้นเอาไปตังสายปุ้นน่ะ ตังอัน เจียงฮายปุ้นน่ะ เปิ้นมีดูอัน เปิ้นไว้ข้างตางน่ะ เข็งอะ เปิ้นขายอะ แล้วก็ไม้ตี้เปิ้นปลูกไว้ข้างตางก็ไม้ขี้เหล็กนะ ผักขี้เหล็กอะ มันฮุ่มดี ผักขี้เหล็กนี่มันก็มีกุณหลายอย่าง เอามากินเป็น เป็นอันกับน้ำพริก เอามาแกงก็ได้ ในของขุมดู ไม้ผักขี้เหล็กนี่นะ ผักขี้เหล็กก็ แล้วก็ไม้ตี้เปิ้นเอาแป๋งกระดาษเนี่ย ยูคาลิปตัส มันจะยาวไปดีๆ ก็ให้ลงเนาะ เอาเฮ็ดอี้ก่อนบ่ เอาเฮ็ดอี้ก่อนเนาะ ตุ๊ลุงจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อย แล้วก็จะได้มาอ่านตั๊กตังไลน์ ศรัทธาเปิ้นไลน์กันเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศ เปิดสายหน้าไมค์ ศรัทธาได้ฟังกันเนาะ จะประกาศข่าวสารงานบุญกันเด้อ ข่าวสารงานบุญก็บ่มีหลายแล้วเนอะศรัทธา มันแล้วไปเส้งไปปิ๋นงานปิ๋นงาน แล้วไปปิ๋นวัดปิ๋นวัดเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาก่อนปีใหม่นี่ก็มีหลายงาน ก็งานใหญ่งานโตกันก็หลายงาน แต่เดือนนี้ก็เส้งไป เส้งไปพ่อง เดือนเมษานี่ก็ปลายเดือนปุ้น แล้วก็เดือนพฤษภา นะ พฤษภาก็จะมีแถมหลายอยู่เนาะ ก็ไว้ลืมเนอะ วันนี้แล้วนะศรัทธา วันที่ 15 เมษายน วันที่ 15 เมษายนนี่ ตางคณะศรัทธา พี่น้องศรัทธาวัดเหล่ามณฑาทิพย์เนอะ บ้านเหล่าเป้า ดอยหล่อเฮานี่นะ เปิ้นก็จะมีงานประเพณีสรงน้ำพระพุทธหิรัญราชมณฑานี่นะ คือพระเจ้ามณฑาเนี่ย เปิ้นจะได้สระสรงสรงน้ำกัน ปิ๋นประเพณีปีแรกเนอะ ศรัทธาญาติโยมก็ไปโฮมกินโฮมตาน โฮมทำบุญทำกุศลกัน วันนี้แล้ว ท้องฟ้าก็เปล่งดีเปล่งงาม แล้วก็แหมวานี่เป็นวันฝนแต๊ๆ เนอะ ฝนตกครอบคลุมกันหมดอะแต๊ ปีใหม่กับฝนตกนี่มันใค่ปึงนะ มันฮ้อนเนี่ย พ่องเปิ้นหดน้ำนี่มันปึงกะ มันก็เหมือนๆ ในมาจับแต๊ มันตกก็ดีแล้ว ศรัทธาญาติโยมเนาะ กว่ามันจะตกได้ ก็วันที่ 15 วันนี้นะ เวลาเปิ้นก็ปุ้น 17.00 น. เป็นวันอังคารที่ 15 เมษา เป็นวันพญาวัน ก็คณะสงฆ์หรือว่าครูบาอาจารย์เปิ้นจะไปเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์กันก็ 5 โมงแลงพุ้นกันนะ แต่งานเปิ้นก็มีวันค่ำเนาะ ใผจะไปปู๋จุมปู๋จา น้ำอบน้ำหอม ไปสระสรงสรงน้ำ มี มีอันนี้ตวย มีโฮงตานนะ มีโฮงตานหยังก็มีหลายอย่าง ก็จะไปลืมเนอะ ไปแอ่วไปแหวงกัน ไปทำบุญกันที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ วันอังคารที่ 15 วันนี้เป็นวันพญาวัน เวลา 17 นาฬิกา แต่เฮาไปกันวันค่ำได้ พิธีสงฆ์เปิ้นจะมี 5 โมงแลงพุ้นได้ ก็พระอาจารย์ดำรง กิตติปัญโญ พร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดเหล่ามณฑาทิพย์เนอะ ฝากประกาศมาเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แถมงานหนึ่งนี้ก็วันที่ 19 เมษาพุ้นกันเด้อ อันนี้นะ ก็เปิ้นจะมีงานสระสรงสรงน้ำพระธาตุแสนแซ่ เจดีย์แสนแซ่ แล้วก็รูปเหมือนของหลวงปู่ครูบาจอน จันทรังสี ตวยเนอะ ที่วัดป่าตาล วัดป่าตาลนี่อยู่ในเขตตำบลม่วงน้อย อำเภอป่าซางเด้อ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสุจิณธรรมานุวัฒน์นะ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัด ป่าตาลเด้อ ฝากประกาศมานะ ครูบาจอน จันทรังสีนะ วันที่ 19 เมษาเนาะ พระสงฆ์ทั้งนั้นเปิ้นก็จะมาโฮมกินโฮมตาน แล้วมันตรงกันด้วยนะ ตรงกันตึงวัดฉางข้าวน้อยเหนือ วัดฉางข้าวน้อยเหนือนี่เปิ้นก็จะมี ในวันที่ 19 เหมือนกัน แล้วเปิ้นว่าคนละเวลาอี้นะ ก็วัดฉางข้าวน้อยเหนือนี่ก็เป็นประจำทุกปี เปิ้นสรงน้ำพระธาตุจอมยองเนาะ ก็ทุกวันที่ 19 อะนะ เมษา เปิ้นก็จะมีงาน โดยเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระ พระใบฎีกาไพฑูรย์ ขันติธโร ตุ๊ปี้ฑูรย์เนอะ พี่น้องตังทาจุมปูก็มาหลายๆ เนอะ ทาจุมปูบ้านเกิดของตุ๊ปี้ฑูรย์นะ เปิ้นว่าฮับฟังได้ดีเนาะ ได้ชัดเจนนี่นะ พี่น้องตังทาจุมปู อาจารย์ด็อกเตอร์สอง พลิกดวงเนอะ มาเนอะ อันนี้เป็น เป็นน้าของอาจารย์ไพฑูรย์ แล้วก็ญาติพี่น้องตังทาจุมปู เปิ้นก็มากู้ปี๋นะ แล้วก็วันที่ 19 เนอะ ที่วัดฉางข้าวน้อยเหนือ อยากไปกิ๋นไปตานกั๋น ใผจะไปปู๋จุมปู๋จา น้ำอบน้ำหอม ใผจะไปปู๋จุมปู๋จา ไปเปิดโฮงตานก็เจิญกั๋นได้ แล้วแถมงานหนึ่งก็วันที่ 29 เมษาปู้นเนอะ ที่วัด ประเพณีสรงน้ำพระธาตุ ประเพณีอนุสาวรีย์ครูบาอินทรัตนคุณ ครูบาสองเมืองเนอะ เจ้าแม่นางแก้วตวย ที่วัดหล่ายแก้ว ตำบลสะหลีเต้ อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนเนอะ ก็อันนี้ก็เป็นแถมงานหนึ่งเนาะ ที่วัดหล่ายแก้ว วัดป้อสะอิ้งเขาน่ะนะ แล้วก็แถมงานหนึ่งนี่ก็ศรัทธาญาติโยม อันนี้เป็นงานปู้น พี่น้องตังเมืองฝางปู้นเนอะ ตุ๊ปี้เลินนี่เปิ้นก็เป็นรักษาก๋านแตนเจ้าอาวาส วัดศรีมหาโพธิ์ตะโปธาราม หรือว่าพระธาตุม่อนปิ่น ก็ซึ่งก็อยู่ในเขตตำบลโป่งน้ำฮ้อน อำเภอฝาง ในวันที่ 16 เนอะ วันพูกกว่ากั๋นเนาะ วันนี้วันที่ 15 วันพูกนี่เปิ้นก็จะมีก๋านตอดผ้าป่าเนอะ ในเวลา 13.39 นะ บ่ายโมง 39 ซึ่งก็ตังวัดตะโปธารามเนี่ย ม่อนปิ่นเนี่ย เปิ้นก็จะมีก๋านจัดสร้างระบบน้ำก๋านเกษตรตวย แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์วัดตวยนะ ที่พระเจ้าหลวงปู้นเนอะ เพราะว่าวัดของเปิ้นนี่เป็นวัดที่สูง แล้วก็ประกอบไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ ระบบน้ำเกษตรนี่มันก็ลำบาก เดี๋ยวนี้เปิ้นก็จะปรับปรุงตอกน้ำบาดาล ผันน้ำขึ้นไปบนดอย แล้วก็เอาไปหดน้ำดอกน้ำดวงกั๋นเนี่ย สะปะ น้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญเนาะ แวด พระเจ้าหลวงน่ะ อันนั้นก็วันที่ 16 เนี่ย เวลา 13.39 น. ใผจะไปร่วมทำบุญ ตังคณะสงฆ์ นักจัดรายก๋านเนี่ยก็ โอ้ มันก๋านหลายไปนะ มันสุบจับวันนี้นะ ก็จัดใค่ไปเหมือนกั๋นเนอะ ตุ๊ปี้เลินนี่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ งานตี้ไหนเปิ้นก็มาหมดนะ เปิ้นก็มีภาระหน้าตี้นะ วัดก็ก้อยผ่อก้อยดูแลไป เพราะเปิ้นเป็นนักเรียน นักศึกษาเด้อ เปิ้นก็เฮียนปริญญาตวยเอกอะ วัดใต้วัดเหนือมีก๋านมีงาน เปิ้นก็เข้าร่วมกับทีมงานนะ คลื่นสีขาว แต่ว่าเปิ้น เมินๆ นี่ก็ออกรายก๋านนะ เป็นนักประชาสัมพันธ์นะ ตุ๊ปี้เลินน่ะ เจริญ โชติธัมโม นี่นะ เบื้องหลังความสำเร็จ เวลาว่าวิทยุมันดังกำยั้งกำเนี่ย เปิ้นก็จะรีโมทไปแปลงเนี่ยกะนะ ฉะนั้นตังตุ๊ปี้เลินก็ขอบอกบุญมายังพี่น้องศรัทธาญาติโยม ใผจะไปฮับ เป็นเจ้าภาพอันนั้นอันนี้ก็ดี ไปร่วมกิ๋นร่วมตาน หรือว่าจะไปออกโรงทานก็ดี ณ สำนักสงฆ์พระศรีมหาโพธิ์ตะโปธาราม พระธาตุม่อนปิ่นเด้อ ในวันที่ 16 เมษา ก็เวลาก็วันค่ำนะ ไปเต๊อะนะ กิ๋นข้าวงายแล้วก็ไป ก็เบอร์โทรศัพท์ตุ๊ปี้เลินก็เบอร์ 065 208 4594 เนอะ ติดต่อสอบถามหยังได้ 065 208 4594 ก็ไปกิ๋นไปตานกั๋นเนอะ ศรัทธาเนอะ เดี๋ยวก่อนเนอะ ต่อไปนี่ก็จะได้ประกาศอัน ตักตังไลน์ ผ่อดู มีเปิ้นไลน์มาพ่องก่อ ตังใด โอ้ ก็ฝนก็ตกเต็มอกเต็มใจ๋ ถ้าได้ครอบคลุมทั่วกั๋นไปทั่วหมดอะเนาะ ศรัทธาเนาะ ตกหนักตกหลายเหมือนกั๋นเนอะ สำหรับฟ้าฝนนี่นะ ชมรมสกาย 75 นี่ โอ้ แม่จงดี เชื้อกันทา แม่จงดีนี่เปิ้นก็ตักมาตังไลน์ เปิ้นก็ว่าเป๋นก๋ำลังใจ๋ดำหัวปี๋ใหม่เน้อ สาธุเจ้า อี้นะ โอ้ ขอบคุณเน้อ ขอบคุณโมทนา โยมแม่จงดี ร่วมทำบุญมา 200 ยินดีหลายๆ เน้อแม่เน้อ สระเกล้าดำหัว อี้ดอก ยงยุทธ มณีวัน อันนี้เปิ้นอยู่บ่อแฮ้ว ฟังจากบ่อแฮ้ว ลำปาง เปิ้นฟังเป๋นประจ๋ำเน้อ ยงยุทธนี่นะ โอ้ ปี้น้องลำปางก็ฟังกั๋นหลาย โอ้ ป้อเล้งณรงค์ กิตติวงศ์เน้อ ปุ้น เมืองฝาง แม่อาย บ้านสันต้นหมื้อเน้อ ไหว้สาครับ นี่ โอ้ อันนี้ป้อเล้ง ป้อเล้งณรงค์ ก็เอิ้นไปตังปี้น้องตังเมืองฝางตวยเน้อ หน้านุงสุงซอง ศรัทธาญาติโยมตังเมืองฝางก็ฟังกั๋นหลายเนาะ ป้อน้อยบุญปั๋นเขาน่ะ ป้อหนานพัดเขา ป้อหนานพุ่มเขา แม่ฟอง หงษ์สิทธิ์เขาเนี่ย แม่ขันแก้วเขาเนี่ย ก็ฟังกั๋นหลาย แม่อุ้ยดา เขื่อนแก้วตวย แม่แก้ว ก้อนแป้นเขาเนี่ย ฟังอยู่ก้า ห้างต่ำเนี่ย น้าคำเขาเนาะ อันนี้ตุ๊ปี้นกน้อยเน้อ นกน้อยก็มันจะอยู่ตี้ไหน ก็อยู่ตี้วัดเดียวกั๋นน่ะ เปิ้นก็ตักมาเน้อ ปี้นกน้อยนี่ ปื้นเหง้าเก้าฮาก เปิ้นเป๋นคนบนห้วยน้ำดิบ บ้านโฮ่งปุ้นนะ แล้วมาเป๋นตุ๊เจ้า มาอยู่ตวยกั๋นเนี่ย พระธาตุดอยน้อยนี่ ก่อนนี่เป๋นพนักงานเสนอฉายหนังพูนทวีกั๋นเน้อ นี่นะ จะธรรมดาเน้อ ได้อยู่ได้ย่างแล้วเนี่ย พอตัวไปฉายหนังกู้คืนนะเนี่ย หนังเรื่องใดมาได้หันหมดเลยเนี่ย พนักงานฉายพูนทวีภาพยนตร์นะ ต่อไปอันนี้ก็แม่แดง อำพร จากแต่นดอกไม้เน้อ จอมตองเนาะ บุญส่ง จากลำปาง ไหว้สาครับเน้อ แล้วก็มีโยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยเน้อ อันนี้เปิ้นฟังจากบ้านแม่โยกนะ บ้านแม่โยกก่อนนี่ก็ดังนะ ปุตโต พระธาตุ เปิ้นอาบน้ำธาตุน่ะ พระนอนแม่โยกเนี่ยเนาะ เปิ้นแข่งบอกไฟหมื่นกั๋นดู นะ ก็ฟังจากฝายหินชัดเจนดีเนาะ โยมกนกพิศ ชัยนา นี่ อันนี้ก็เปิ้นอยู่ห้วยงูในเน้อ ร้านนานาพันธ์ ก็เปิ้นอยู่ห้วยงูใน เมืองฝางปุ้นเน้อ ฟังอยู่ แม่ชีกันธนี สายยะ ฟังจากเวียงป่าเป้าปุ้นเน้อ แล้วก็มีบรรจง กันทะวงศ์ ปี้อ้ายใต้โห จากน้ำดิบเน้อ แม่ครูยา แม่ครูธัญญา กศน. ตวย แม่จัน เลินใส เน้อ นี่ อวยพรปี๋ใหม่เจ้า พระพุทธอุปถัมภ์ โอ้ เดี๋ยว แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ นี่ อันนี้ก็คือหมายความว่าเปิ้น ตักมาตังไลน์ เอาละเนาะ ศรัทธาตักตังไลน์ เสร็จสรรพเรียบร้อย ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศสลับสับเปลี่ยนกั๋นนะ เอา ศรัทธาลองโทรมาเลาะ 089 955 6506 อ่ะ เจริญพร เจ้า ข้าพเจ้า คติธรรมกำยองนะเจ้า ของบ่กินฮู้เน่า ของบ่เล่าฮู้ลืม ของตี้ยืมจะไปลืมส้าย แปลว่าของกินเก็บไว้ไม่กินก็จะเน่า มีความรู้อะไรก็เอามาเล่าให้ลูกๆ ลานๆ ฟัง ไม่งั้นนานไปก็จะลืม ของที่ยืมเขามาอย่าลืมเอาไปคืนให้เขา เจ้า กำยองวรรณกรรม กำว่าสายนี่ ภาษาไทยแปลว่ายืมนะเจ้า ไหว้สาเจ้า อ้าว เจริญพร ติดแล้ว สวัสดีครับ เอ้า หลวงพ่อกิตติ์ ไม่มีเสียงอะไร ไม่มีเสียงอะไรเข้ามาอาจารย์ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนครับ อากาศดีแล้วเนาะ อากาศดี ฝนตกเยอะ ครับ เอ๊ะ เสียงใคร เสียงมีคนเข้าเดียอาจารย์ ไม่มีใครเข้าหรอก เอ๊ะ เสียงเมื่อกี้มี ได้ยินเสียงอะ ฮะ ได้ยินเสียงโทรมาหาอาจารย์อะ อันนี้แม่จันนะกะ แม่อันนั้นกะ สาธุ ครับ ก็เปิ้นโทรก็เข้ามาก็ได้ยินนะนี่ เจริญพร ไหว้สาครับตุ๊ลุง ป้อหนาน ฟังอยู่นะครับเน้อ ตลอดเลย ที่ก็ม่วนตึงเนื้อ มีสาระประโยชน์ทั้งหลาย อันเปิ้นว่า นำธรรมกำสอนเนาะตุ๊ลุง เฮ้ ฟังแล้วก็เข้าใจเนาะ ชัดเจนดีเนาะ ครับ ยังชัดเจนเด้อครับ บ่มีอันกวนอันลบแล้วครับ อันที่คำโลนเน้อตุ๊ลุง ปีใหม่ พี่น้องบ้านไกล ก็จะวันนอก ขอให้ตุ๊ลุงมีความสุขความเจริญเลยครับเด้อ อย่าได้มีโรคภัยเบียดเบียน ก็เอาบุญพระธรรมเข้าเกี่ยวสำคัญ ตุ๊ลุงไปตลอดตลอด ตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณ บอกเฮาต่อไปครับ ขอบคุณป้อหนานหลายๆ เน่อ สาธุ ครับ สาธุ ป้อหนานประเสริฐปุ้นเน่อ นาน้อยนาแดงปุ้นนะ น่านปุ้นนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พิมพ์ ชัดเจนดี ชัดเจนดีนะเจ้า ฟังตุ๊ลุงเจ๊าแล้วเจ้า โอ้ สาธุเน่อ เจ้า ไหว้สาเจ้า 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้ ป้อหนานปั๋นนะ ครับ โอ้ ป้อหนานหายไปหมด ฟังอยู่ เนาะ โอ้ ผมเขาเปลี่ยนนะครับ แต่วันนี้ไปวัดวันนี้ วันนี้ไปวัดอ่ะเนาะ ครับ อาจารย์ตุ๊ลุง อาจารย์เนี่ยวันนี้ครับ เจอกันวันนี้พญาวันแล้ว ครับ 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 โชคดีนะครับ ขอบคุณเน่อ ป้อหนานเน่อ สาธุ ป้อหนานปั๋น มัคนายกเน่อ ทาดอนใจปุ้นนี่นะ อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุขแก้ว ศิลาพร ฟังตุ๊ลุงตั้งเมื่อเจ๊าแล้วเด้อ ไหว้พระโตยเจ้าตุ๊ลุง ชัดเจนดีเด้อ ชัดเจนดีเนาะ เจ้า แต่ว่าฝนตกวันค่ำเลยตุ๊ลุง เจ้า เหมือนกัน เหมือนกัน เจ้า กราบไหว้สาเด้อ สาธุ สาธุ สาธุเด้อเจ้าตุ๊ลุง เจ้า สลิติ เจริญปอน อยู่ตรงใด เอ้ย แม่ศรีไลป่าลานดอยสะเก็ดเจ้า โอ้ ป่าลาน แม่ศรีไลเจ้าว่าเจ้า ป่าลานดอยสะเก็ด เจ้า สาธุเจ้า โอ้ ชัดเจนดี ทำหวันวันนี้ ไม่มีสูงนะเจ้า เออ ยินดีเนอะแม่เนอะ เจ้า แม่ศรีไลป่าลานดอยสะเก็ดปุ้นเด้อนี่นะ เจริญปอน นมัสการเจ้า นี่ประเดี๋ยวหนองแฝกสารภีเนอะ โอ้ มาฟังท่านตั้งแต่เจ้าแล้วเนอะ หนองแฝกสารภีเนาะ เจ้า ชัดเจนดีบ่ เจ้า ชัดเจนเจ้า โอ้ ยินดีหลายๆ เนอะ เจ้า ก็ขอบคุณนักๆ นะเจ้า ขอท่านอยู่ดีมีสุขเนอะ บ่เจ็บไข้ได้ป่วย เหมือนกัน เทศน์สอนคนให้เป็นคนนี่ สาธุ สาธุ ก็ว่าไปหั่นน่ะ ตุ๊ลุงก็เตดไปผ่อง หยังไปผ่องไอ้กะ เจริญปอน ฮัลโหล อยู่ตางใดแม่ ลำปาง เจ้า อยู่ลำปางเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจน ฟังบุญวาทย์นะ ชัดเจน เจ้า สาธุ สาธุ ลำปาง เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อยู่ตางใดแม่ แม่คำนวณอยู่บ้านดินดำ ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน ลำปางนะเจ้า ลำปาง แจ้ซ้อนเนาะ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเจ้า ฟังตุ๊ลุงตลอดเนอะ แต่บ่หลอนได้โทร ตึงฟังตลอดเจ้า วันนี้เต็มอกเต็มใจได้ฟังธรรมเจ้า แม่นน่ะ แม่นน่ะ เจ้า ก็ขอบคุณ ลำได้ฟังนะเจ้า มาลำได้ฟังทั้งเพลงอ่ะ ฟังสถานีแดนดินก่อ แดนดินถิ่นล้านนา เจ้า แดนดินถิ่นล้านนาเจ้า โอ ไกลได้ฟังไปไกล เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ขอบคุณหลายๆ นะแม่เนอะ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า โอ้ เดี๋ยวกันเนอะ เจริญปอน เจ้า ตุ๊ลุง โอ้ แม่จันมาปิดท้ายอ่ะ โอ้ คือเอาแต่ก่อนมันมีไผขายข้าวแตนแลข้าวหนม เนาะ แต่เพิ่นเอา แปลง วัน เอาหมดอ่ะ กัน เอาวันกันตีข้าวแตนมันจะเป็นได้กินอยู่นะ ถึงอื่นดันๆ แม่นอ่ะ เสียงครกตำข้าวพองข้าวคิวจุ๋ยอันนั้นเนาะ นั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มันมีมาเยอะแล้ว ไปซื้อเอากาด มีไปอ่ะ เอากาดหมดอ่ะ กาดหน้าวัด ไงดีนะ กาดอัน งามก็งาม กาดหน้าวัดเวงตะการน่ะเนาะ คนนั้นเป็นลำรอบโห โอ้ กำเดียวก็หมดอ่ะ เดี๋ยวก็มีอ่ะ ข้าวแตนขาย ยังๆ นะ โอ้ ขายดิบขายดีแท้ ๆ ยินดีแม่จันเนอะ เวลาจบพอดี ขอบคุณหลายๆ เนอะ เอา ไหว้สาเจ้า ขอสุมาด้วยเนอะ ศรัทธาที่เปิ้นโทรมานะ เวลาตุ๊ลุงหมดพอดี นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันกู้ก่อกู้คนเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง